भैन जी, तुस केह् बना दे ओ? बीर जी, कलाड़ियां बनानियां। अच्छा, तुस केह् कीता? कलाड़ियां किʼयां बनांदे तुसें? एह् दुद्ध किʼयां बताड़ेआ? केह् ऐ? एह् पैह्लें दुद्ध असें गर्म कीता। ते गर्म करियै जेल्लै असें औंगल पाइयै दिक्खेआ कि औंगल सारी आ ओह्दे च, बड़ा ज्यादा गर्म नेईं लोड़दा। अच्छा। ते ओह्दा बाद च असें एह्दे च मत्थर पाई। मत्थर केह् चीज होंदी ऐ भला? मत्थर, जिʼयां कि हून तुस दिक्खा दे ओ कि एह् जेह्का ऐ, दुद्ध जेह्का फट्टियै किट्ठा होई दा। हां। ते जेह्का बाकी एह् बचेआ, एह् मत्थर ऐ। अच्छा। हां, इसी अस मत्थर आखने। जेह्का एह् पानी बची गेआ, जेह्का दुद्धा दा पानी, इसी, अच्छा, मत्थर आखने। ते मत्थर जेह्की ऐ, ओह् इʼयां बनदी ऐ, हां, जे असें जिʼयां पैह्ली बार मत्थर बनानी होऐ, हां जी, ते दुद्ध गर्म करना, ओह् फ्ही औंगल सारी दिक्खना कि औंगल सारदी एह्दे च। ज्यादा गर्म होग तां दुद्ध नेईं फटना। ठीक ऐ। ते फट्टग तां एह् दिया किट्ठा नेईं होना। अच्छा। ते इस करी असें केह् कीता, जेल्लै औंगल सारन लगी पवै एह्दे बिच, तां फ्ही असें एह्दे च अंबली छाह पाई। ठीक ऐ। ते ओह्दे कन्नै दुद्ध फट्टेआ। पैह्ली बार इन्नी शैल निं बनदी ओह्दी कलाड़ी। अच्छा। पर जेल्लै मत्थर बनियां, फ्ही ओह् जेह्की ओह् दुद्ध फट्टेआ ते ओह् इʼयां नै किट्ठा करी ओड़ेआ असें। ते फ्ही जेह्का एह् चीज बची रेही, असें रक्खी ओड़ी दूई बारी आस्तै। ठीक ऐ। हून अज्ज जेह्का असें फ्ही दुद्ध गर्म कीता ते जे ओह्दे बिच फ्ही ओह् मत्थर पाई असें। अच्छा। ओह् आह्ली परानी। हां। ते एह् मत्थर बधदी जंदी, फ्ही अस एह् केह् करने कि एह्दे चा असें अद्धी गै रक्खनी, इन्नी असें जरूरत निं होंदी ऐ। ते कल फ्ही कलाड़ियां लानियां होङन तां असें फ्ही एह् मत्थर ओह्दे आस्तै प्रयोग करनी असें। ते फ्ही इʼयां गै रोज असें कलाड़ियां बनानियां। हून जिʼयां तुस दिक्खा ने, एह् दुद्ध किट्ठा होए दा। हां। ते हून इन्ना इन्ना हिस्सा असें लेई लैना एह्दा कि कलाड़ी, जिन्ना इक कलाड़िया दा साइज होंदा, एह् थुआढ़े उप्पर ऐ कि तुसें केड्डी कलाड़ी बनानी। एह् कलाड़ी बड़ी शैल बना दे ओ तुस, दिक्खो हां। हां, एह् अस पैह्लें बी बनांदे आए। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हां, ते हून इʼयां इʼयां जेल्लै कलाड़ी बनानी ते इसी दबाई लैना। अच्छा। हां, इʼयां दबांदे जाना, जेह्का एह्दे चा पानी ऐ, ओह् सारा निकली जा। मतलब, पानी निकली जाग ते कलाड़ी आपूं बनी जानी ऐ पिच्छें। हां, इʼयां इʼयां ते फ्ही तुस इसी एह् इʼयां कन्नै कन्नै दबांदे जाना, तां कि सारा दुद्ध ते पानी जेह्का, ओह् सारा निकली जा, किट्ठी होई जा। फ्ही एह्दा बाद च असें धुप्पै रक्खनियां एह्। ठीक ऐ। ते फ्ही धुप्पै च इक जां दो धुप्प लोआनी ते फ्ही ओह्दा बाद च बेची ओड़नियां। ठीक ऐ, आपूं बी खाई सकने बा? हां, खाई सकदे, की निं खाई सकदे? बीर जी, तुस खाई लैएओ। ठीक ऐ, ठीक, बड़ी शैल बना दे ओ तुस, ते किलो हारी साढ़े आस्तै बी लाई ओड़ेओ। जी, जरूर। ठीक ऐ, मता मता धन्नवाद थुआढ़ा। अस आए, असें इʼयै दिक्खना हा कि कलाड़ियां किʼयां लांदे, थोह्ड़े तुसें असेंगी दस्सी ओड़ेआ। ठीक ऐ, हून असें बी अपना घर आइयै इʼयां नै कोशिश करनी ऐ असें। ठीक ऐ, बिल्कुल, ठीक। जरूर करेओ। बड़ा शुक्रिया, थैंक यू भैन जी। धन्नवाद जी।